अरे छोटका आवा, नाची जाए, देवरे क आज बारात जाता, केतना नाई कि नाई अम्मा। एतना दिनक मेहनत अब रंग लाए। ए बाजा वाले, बाजा बजावा, एकदम मस्त भांगड़ा बजाया, तमड़ा कड़ा का, तमड़ा मड़ा कड़ा का। ए, लेट होता बरतिया के, बस करत जा। अरे, रोक दा। अरे राम हो, बहुत इतना नाचत गए। अरमान है, 6 बजे वाला बा, कुछ बा ख्याल तोरे से के? जल्दिया ना, मेहरी के लगे जाए भी दे। दीदी, नहीं। पैसा लुटावत ना रहेन, भरे जात रहेन ब्लाउजी में, अबे तक देखाता। हाँ, तो का करी, तोहे दे देई क्या? बड़ी आई हउ। तो चला बांट दे। बांट का देई, ये बारात लेट होता, अब चले। हे बूढ़ा, कहाँ खसकू? आई देख ले, नहीं बेटवा के बारात जाता और अपना खसक लेत हिन। तू सभी नाचत हऊ कब के, त हम कहाँ रच के हमें आए त परछबू रछबू जाई ही। हाँ, ले आवा लोढ़ा ओढ़ा। जा छोटका, लइ आवा। जा तू सोहताए ला, पैसवा तो धरे रही। अच्छा तोहे दे देई, धरे रहा। या कुल जौने ललचत देबै न करा। या कुल ललचत हन, छीन ले ही वहाँ। जा तू रही लियावा, लोढ़ा ले आवा। जा तू सूप ले आवा घरा में से। अब जा। मूसर ले आऊ। हाँ, जा तू का लोढ़वा होई ले आवा। मूसर? परछै दे दे। अच्छा, हम कई मरबू हमें। नहीं। हे देवर, लेहे रहा। विश्वास से देत ही। देई कि न देई। रखे रहा आपन। हाँ, हमार बैंक अकाउंट खुदई बा, हम अपन डाल ससुरारी में खुदई मिले। उ त देखाए। मूसर देखे वहीं होयल मरिया में। उनके कहाँ आँखी फरियत, हम लइके आत हई। जा तू लइके आवा देख के। आवा छोटका, जल्दी बरतिये जाए में लेट होता। एहर आवा तू। मूसर एन्हे देखावे नाई करता है ये जना। हला। द जला लेहे रही छोटका। परछा अम्मा। गाना गावा। हाँ, गावा। मुसरा दुलहे हो, मूसराल पुरान होई। लोढ़वाल दुलहे हो, लोढ़वा से पुरान होई। कलशल दुलहे हो, कलश से पुरान होई। सुपवाल दुलहे हो, सुपवाल पुरान होई। अचराल दुलहे हो, अचरा से पुरान होई। चला, होई गया अम्मा। और ए, तू सबे आगे आगे चलत जा, जाना बाजा बजावत कि गाड़ी में बैठत जा। अब दुल्हू गाड़ी में बैठे, लेट होता टाइम। हम ले जाई के बस ओक लगा। हाँ, हे देखा मेहररुआ तहार जब आए ना, ऐसे यही लाए, ऐसे कूचे मुसरैले आए। बेलना से। हाँ, ऐसे लोढ़वा लोढ़वा कूचे, जवन झलारा लटकाए है, उठाई लेता ना। जब कूचे तब देखा जाए। और देखा तो हुआ मन, नंदोई एस काजर लगाए देहन कि पूरा फैल गया बा इनकर। वो फ्री में लगाए ना, पैसा थोड़ो पा रहे हैं। अच्छा चला जल्दी करा, गाड़ी में बैठे सजा अब जा, चला। हे अम्मा, तू सबके चला दक्षिणा फक्षिणा दा, उन्हन पैसा वैसा दा। हाँ। हम जात है, रख। हाँ, ई कुल रख दे दुल्हन। चला गाड़ी में बैठा। आवा देवर, चला बैठा। अरे दुलहिन लोगी, आ गई नई नई दुलहिन, अब मजा आए। घरे में एकदम रौनक होइ जाए। ए दुलहिन, आवा अम्मा लिया आवा। आवा फटाक से परछी अपने देवरानी के, भले बाद में फूक देई हम जर जाई। हाँ, परछी, द लोटा द, दुल्हन पकड़ा ता। शुभ शुभ नाय बोलत हऊ है। अरे दुल्हन मुँहा त खोला, वैसे जयमाले पे खोले रहू का, देखे नाय रहे का, और खोला। देखाई दो, कुछ दे वाली थोड़ो है, देखाई दे। खरई बोलत हू तू। तू का बहुत अच्छी बोलू है। देवर के नाम पे कलंक का, झुलनिया तो हमरी की नाय पहिने बाऊ। चला परछी, ओकरे बाद बात करब, चला। गावा अम्मा। कल साला दुलहिन कल सासे पूरन होई। मुसराल दुलहिन मुसरा से पूरन हो। मोहना चोंक देबू का? नाही दुलहिन। लोढ़वाला दुलहिन। मोहना मार देबू का? फोड़ देबू नुकुरा सुकुरा कुल। वासे चुप रहा। पूरन। तू आ गया ना, जरत हई देख के। त तवई तोड़ देई मार के। इतने जरत रहो तो का करे बियाह कराओ, बताए होतू ऐसे रही। अरे चुप रहा, तू तो चार देवरान जेठान फेल आ, देखत हो केतना बोलत हन है। चला। मुँह में ना देबू का लोढ़वा? सुपवा से पूरन होई। झुलनिया गिर जात अम्मा, तबई तू हंसुम जानी था, पकड़ा। अच्छा। एक मिनट अम्मा। हाँ। पतोहू के भेज दे हो, झूठाई, तोहें आवे चाहे। देखत हउ। अखियन चोंक गई है सर। से पूरन हो। तू रहे दे तू न। एक गा का करी पूजे बदे। पकड़ दुल्हनिया। हम थोड़ा कहे हैं। अबहाँ बोलबू ढेर ना, इहे मुसरवा धइके ऐसे चाप देब। आँख बचाए रहो। दवाई देबै। हे दुल्हन। बाप रे बाप, उतई मान फर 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 बोलत हइन। अबे कदम इनकर अंगना में परा नाही, चरचराए चालू कर दीन। हाँ, कदमो पड़ाई दे तब बताई तोहे जो नहीं है वो। हाँ, तो तोहरा वहाँ के मोहे के लगे हिरकावे मूसर, डेराबू न का? तउने पे हम खुश भई रहे हो कि हमार दुलहिन आवत हइन छोटका। हाँ, काम ना याद कर देब चार चूल्हा, हम अपन आराम से बैठब। चुप रहा, बाद में बोलू, आज पहला दिन हो। एनका लियाइ जा कोहबरे में, हम ना लियाइ जाब। दा उहीं दही गुड़ जुठुरावा। जा आपन पतोह लियाइ के। लिया चला, चला। हाँ, लियाइ चला। ऐसे बोलबू तब हाँ जुड़वा दे भाई। रहे दा, हम चला जाब, देखे नाहीं है का? मौरी नाही छुटा बा, भीतर आइ जात ह। आज खरबार है। मौरी छुट जाए तब लग मेहरी के भीतर आया। चलत जा, आवा चली। पुड़िया बखरिया न लेत जाबू का, आवा। हे अम्मा। दुलहनिया क बोलावा, पूछा, नाचे गावे कुछ आवत है कि नाय? हाँ, बोलाइ के पूछ। और का, न जाना तू अपने घरे सब नाचे गावे में केतना तेज बा। तेज बाटे। तब दुइ ठे हमरे देवरान हैं, देखा तू कूद के बहाय देथिन। हाँ, बोलाई? बोलावा। और का करबू, बोलावा। तोहईं बोलावा न। अच्छा, बोलावत है। हाँ, तोहईं ए बोलाई। दुलहिन, नइकी दुलहिन। नमस्ते अम्मा। नमस्ते खुश रह। दीदी। अरे खुश रह, खुश रह। का बात बा? छोटका गोड़ ओड़ धरत हइन और परछत रहे तो जुड़वाइ दे रहिन। ए छोटका, ई कहत हइन नाचे गावे तोहरे आवत है? हाँ दीदी, आवत है। अच्छा, अइ तनी गाइ के नाचा देखी। गाय के नाहीं आवत। हाँ। डीजे पे। हाँ। आजकाल क दुलहिन डीजे पे नाचथिन। नाचथिन, गावत। सही कहत हू। ठुमका लगाए सकित है। अच्छा, त रुका, हम बजाए देत ही न, तू नाचे। डम डम वाला लगाऊ। हाँ, ठीक बा, ढमढमय लगवबई। अइ तनी लगाइ देहो देवर। अब अम्मा खड़ी हुआ। ए दीदी, तहूँ नाचू। अब खड़ी हुआ दुलहिन, का बैठे बैठे नचबू? नगद नचबू त सपोर्ट काहे न कराइ देबइ। हाँ। ए छोटका, आवत जा। उनहू सबेक बोलाइ लेइ देखइ। हाँ। गुन सहूर बा कि नाई? तब का। आवत जा। अरे उनहू सबे देखइँ तबै ने। हाँ, तब का। हाँ। अरे हे, एनका जात ही नचवावे, देखत जा, बतावत जा, उ सहूर गुन बा कि नाई बा। हाँ। अइ बजावत तनी हो। बजाइ देता देवर। बजावत हई। हाँ, बजावा, कनेक्ट ना भा होए ना, उ बजावत होइहीं। तब से का के गौ तू, काहे ना? अरे बाप रे, अरे, अरे, अहा। अरे बाप रे बाप। नाचो, नाचो, बहुत तगड़ा नाचो, कैसे नाचो? अरे, नाच। कहाँ से नाच रही है? अरे सुना तो, बात सुनाते। अरे! अब बताओ। हाँ, चला। नाचा, नाचा। पगलाई गई हम गई। हाँ, देखा? बंद कर दे, बंद कर दे। देखा, पतोहू के केतना आवत अ, सहूर बाटइ। ये दुलहिन आओ, बैठे बैठे। तब का? बैठे, बैठे अम्मा। अरे यार दुलहिन, तू त एकदम फाड़ दिहू। तब का, फारवर्ड। नाच लेत है। हाँ। फारवर्ड दुलहिन बा, हम गजब अम्मा, हम त कही न आवत होए नाचे गावइ। नाही, नाचे इ त आवत नाच के बहाइ दिहिन है। हाँ। के सिखाए रहा दुलहिन? उ हम नाचत रहे गाना बजाइ बजाइ। अच्छा। बियाहे में खूब नाचे रहे। नचनिया त नाई रही अम्मा। अब का जानी? हे दुलहिन, हाँ। कइसन तोहर पेटवा फूला बा यार? उ दीदी मोटाइ गई है ना। अच्छा, चलो नगद बाटइ, मोटा ऐसा ही है, खाबू अउर मोटाइ जाबू। हाँ, दीदी, सही कहा। हाँ, अरे कहा जात है लड़किन के बियाह होत है ना, ससुरे जाथिन, अपने आप खिलियावथिन। हाँ, एक काम करे, जा तब अपने कमरा में बैठे, हाँ। अब वहाँ चलब तोहरा रसोइया उसोइया कुल देखाउब आपन ना। ठीक बा दीदी। हाँ, अरे बनवाउब न अबइ, खाली देखाउब। हाँ। ओकरे बाद त गणियर अगर बहु बई करी। हाँ, और का। हाँ। का कहू दीदी? कुछ नाही कहत है, ओकरे बाद बनाऊ 1000-2000 महीने बाद। हाँ। हाँ। तब से आराम उराम कै ले। तब से निपुर जइहीं दुइ तीन पुस्त हमार। मतलब एक आध महीने बाद त बनौबई करबू। हाँ दीदी। हाँ। ए छोटका, लियाइ जात जन है। रुका दीदी। दीदी नमस्ते, नमस्ते। हाँ, अच्छा किहू गोड़ धइ लिहू, सबसे छोट तोहईं हऊ ही। हाँ। तू सबसे बड़ी हऊ। हाँ, कुल पता बा का तोहई? हाँ। के बताए रहा? हमार मम्मी बताए रहीन। मम्मी बताए रहीन, हमार देवर बताए रहेन फोने पे। हाँ, बताए रहन, कहीं सबके गोड़ धइलू। हाँ। आ देखा, मतलब देवर ललकारे रहन कि गोड़ ओड़ सबके अरे धइलू, का कुछ सिखाए रहन। जौने उनकरे मेहरी के बेइज्जती न होई। हाँ। हाँ, नगदई बा। के झुलनिया देहे रहा? ई खरीदे रहे। अच्छा, नगद बा। हमार देखा। नीक बा, अच्छा बा। हाँ। हम तो सेम सेम। हाँ। हाँ। ये सब जाए तेल ले। दोनों जने। तू से ना पहने हऊ? हमरे सबके ना आई बा। हाँ, लियाई है तहू सबके। हाँ, तो दई दिहू। हाँ, तोका बदे साड़ी लियाई है। अच्छा, चला, नगद बाटै, दुलहिन हमें बिना साड़ी लियाई हऊ। दुलहिनिया बड़ी छरफर भो, हाँ, बड़ी चटक बा। अम्मा बदे लियाई है तीन चार ठी। हाँ, सही में? हाँ। अगर नगद होई अम्मा वाली तो बताऊ, हमही से पहिन लेबै। तोहई 500 के लियाई है। और एन्हई? एन्हई 200 के। अच्छा, तब चला सही बाटै है। हाँ। कम से कम हमई महंगी वाली तो लियाई हऊ। ए 900 के लियाई है, 400-400 के, 900 के। तो मतलब हम स्पेशल है देवरानी जी, ना? हाँ। अच्छा, मुड़िया जिन खोला अबइ, केउ तोहई देखे नाई बाटै, सब का कहे? अबे सब देखा यार, पैसा मिले ना। हाँ, पैसा तो मिलबै, देखा कुल जानत। हाँ, तब का। जना गई बाटइ एका गदाई बिया हुआ अरे, आजकल के बिटिया पतोह कुल जानथई, कुल जानथई। अपने किए गए रहे ना, सगाई रहा ना, सब ऐसे घूंघट काढ़े रहा ना, ऐसे गोर देख सबके पैसा देत रहीन। हमसे नाई देहे, शर्मिंदा कई देत रहीन। हाँ, तब का। हमहू सबे देब। ई जिन सोचा कि न मिले। ए सब ई एनसी से डबल डबल लइ लिहू। एनकर भतार कमात है, एनसी बनारस से तो ढेर लिहू। तोहार नाई कमात का दीदी, ऐसे बोलत है? अरे कमात है, और उनकर भतार त मास्टर है। उनका दोहि लिहू। एनसी 3000 लेब। हाँ, उनसी 5000 लिहू। एनसी 5000, हाँ। और तोसी 6000। हाँ, बढ़िया कहू है। काहे नाई? नहीं, तोसी कमई लेबे, एनसी से 5-5 हजार लेब। हाँ, तब नगद बाटई। अब दुलहिन तू जा घरे में। हाँ, ठीक बा। हाँ, बहुत छरफर दुलहिन बाटई अम्मा। तब का? का यार छोटका, ई ते लागत हमरे सबके मूड़े के बार बिनि ले। तब का ना, अच्छा सोचा हो का? हाँ, इतना करर करर बोलत, इतना तो तोहू नाई बोलत रहू। हे, ई तो जब आई रही गूंग भई रही, और अब कतर कतर लड़त है। हाँ, तब का? हाँ, अब चला जात जा भीतर, काम वाम करत जा, देखा दाल वाल पिसान रहा, पूड़ी बखीर पूरा बनि गवा कि अबई बचा बाटई। अउर बचा हो तो दोनों जनी मिल के बेलाय ओलाई ले। अब हम घरे के देखी, बाहरे के देखी, और हम अम्मा मिल के अपन नात रिश्तेदार के विदाई कई देई। जे आई हेन, अब अपन जाए। तब का? का यहीं बैठ के सब खइहीं? नहीं, जाए 17 दिन है। देखा तू आजकल इतना महंगाई खुदई होई गवा बा। हाँ, हे तोहार भतार, जा, जा। और पूड़ी उड़ी देख ले, बेलवाई लेत जाऊ। हे अम्मा, चला सड़िये निकाला, सबके दई देई। चला ठीक। ए, सुन ना, जवन वरिया से हम सबे पाए ना आए रहे परजवा भी ना, हाँ, हाँ। त ओका चला ना बदल देवा जाए। हाँ, परजन के दई देवा जाए, जोन धरी है गन्हौरी गन्हौरी ऊ, और जोन वहीं से आई बा नगद नगद तीन तीन चार चार सौ का, ऊ अपन नाती रिश्तेदारी में दई देई। हाँ, और का? हाँ, बदल देवा जाए। चला। चला, आवा। लागत हमरे पेटवा में बा का? इहाँ केउ पता नाई, अपने घरे से लइके आई है। दुइये दिन भवा, अब माँ सब कहीं कैसे तोरे पेटे में लड़किया होइ गवा। अरे का भा दुलहिन, उल्टी कैसन होता? कुछ नाई। लड़किया होइया का तोहरे? नहीं। अच्छा, तो कैसन इतना जोर जोर उल्टी करत हऊ? वहाँ तक सुनात ओए ओए करत हऊ। अरे का भा दुलहिन? लागत है लड़किया होइया का, उल्टी करत हईन। देखत नाई हऊ? लड़किया? इतने जल्दी? अबे दुइये दिन भवा आए, तब से लड़किया होइया होई गया। अबे त काले मौरी छूटी, आज एक ही रात सोइन, तब से कहाँ से लड़किया हो? का भा दुलहिन? कुछ नाई दीदी। कैसे तोहरे उल्टी होता? ऊ ऐसे खाई ले अपने घरे से ढेर, उहे उल्टी होई लाग। अरे त अपने घरे के खाना 3 दिन बाद तार नहीं उल्टी होता? लगत पूड़ी बखीर ढेर मसक दिहू। हाँ दीदी। हाँ दीदी, और का, उबई करत जाउ, नहीं सुनबू? हाँ दीदी। ऊ हचक के खाई ले रे खूब। अच्छा, त के कहे रहा इतना हचक के खाई ले के उल्टी करे लागे? हम और पगलाई है, हम सोचे लड़िका होइया बा है। नहीं, छोटका तहूँ गजब बाऊ, का नैहरे से लइके अइहीं का कि ना छोटका? हाँ, नहीं। दीदी। पागल हो गइल हऊ का, अबहीं होइ जाए। ई कहत ही कोनो दिक्कत होई त बताऊ। हम सबे बाटी ने, डॉक्टर के कह देबै, आई जइहीं। ए छोटका, जा डॉक्टर फोन लगाई दे। नहीं दीदी, का डॉक्टर के जरूरत बा? अरे यार, हम सब तोहर बड़ी बहिन जैसन ही। अब तोहे कौनो दिक्कत होए त हमही सबे कामे अउबै न। अब हाँ छोटका नहीं कुछ होइ गया, त इनकर मम्मी कही हमरे बिटिया के तू देखू नाही। हाँ, 4 दिन में भोगइ लाग। हाँ, तब त फोन कइ देता ही, डॉक्टर आई जइही। नाहीं दीदी, फोन जिन करा। अच्छा, तो जाई दे, जबरदस्ती जिन करा दीदी। आराम बा ना? हाँ, हाँ। कौनो दिक्कत होए बताऊ। ठीक बा दीदी, तुरंते बताउब कौनो दिक्कत। हाँ, पल्लू ले रहा, बहरे आइके तू उल्टी करत हऊ, हम त घबराई गए कि का होई ग बा। अब तू सही यही बोले लागू, हमहू यही दरिये रहे, चूल्हा बारे जात रहे, हम कहे का भा तोहई। तब जाए दीदी, काम करी आपन। हाँ, जा काम करा, जा। हे देखा दुलहिन, अगर तोहे कौनो भी तकलीफ होए त तू बताऊ। ठीक बा दीदी। हिचकिचाऊ जिन, ओनहू का आपन बहिने समझू। हाँ, तो ऐसे मैं आपन बहिन समझित है। हाँ, ओइसे तोर पेटवा फूलत रहा, हम कही कुछ दिक्कत बा का? नाही दीदी। और उल्टी होता, हमार बात माना, एक दइया चेकअप कराइ ला। देखा, अब तू ससुरे में बाऊ, बिहान के सहियो में लड़किया फड़किया होई ही, मान ल कउनो पेटे में पथरी होई, कुछ दिक्कत होई, त पेटवा चेक कराए रहबू। काहे उल्टी सुल्टी होत, का दिक्कत बा, पता त चले, फैटी लीवर होई। वहाँ फंसी जाब तब। का सोचत हऊ? दीदी, कुछ नाही सोचत रहे। अच्छा, त रहै दी कि बोलाइ देई? नाही रहे दा दीदी। बोलाइ देता ही। नाही दीदी, कउनो जरूरत नाइ ने। अच्छा, चला तब ठीक बा, पक्का ना? हाँ, पक्का। ठीक बा, तब तू आराम से रह और अपने आदमी के तनी ख्याल रखू, इही बिना तोहार शादी बियाह भा बा ना। हाँ। अम्मा के तनी ध्यान देहू। हाँ, त चला तू आराम से तब रह, कउनो दिक्कत होए बताऊ। वैसे कुल पनिये निकला, कुछ खाना पीना ना निकला, तू कहत हऊ हचक के खाए रहे। उ हचक के खाए रहे ना। चला, हमर मन थोड़ा कच्ची है। हम दूसरे के देखी त हमरइ होई लागत है। त तू जा घरे में, तब हम जाई गोरू बछरू कोर नाई दे। ठीक बा दीदी, जात है घरे में। बप्पा रे बप्पा, बची गए, नाहीं त पकड़ान होइत, खुनाबो करित। चली घरे में। केहू देखत त नाई न, अपने आशिक के फोन लगाई। हेलो, नदिग्गाड़ू नाई त कहत रहे जिन ओलिया, रहरी में लइके ओलियाई गया। अब हरे लड़किया होइया बा, इहाँ केहू के पता नाई, चोरी से लिया के दवाई दे। अब का करी? अब हम लाइक भोगी? सब जान जाए त का कहे, कहे अपने घरे से लड़किया लइके आई हैं इन्हें। इहाँ अबे केहू पता नाई न है। ई लड़किया तहार आई है। अबे नदिग्गाड़ू उन्हें लइके सोए नाई, कैसे उनकर होई गई, तहार हवई। दवाई लिआइ क दा, गिराई देई, नाई त पकड़ाई जाबे, बेइज्जती हमार होए। कहत रहे नदिग्गाड़ू के रहरी में लइके जिन जा, तबउ लइके चला गएन। राती का आया तू, हम लेटरिन के बहाना अब दवइया लइ लेबे धीरे से। ठीक बा। अच्छा, अंदरे अंदर खिचड़ी पकता, लड़किया होइया बा, आशिक का लड़किया लइके आई हइन माई। नहीं त चलत है बूढ़ा के बताई न, नइकी पतोह उतारे हइन। हम त सोचे गइन घरे में बैठनी, इहाँ आइके गलददाई करे हइन, पूछत रहे लड़किया बा का तोरे, नाहीं नाहीं, डेराई गइन है। दीदी कहत हन डॉक्टर के बोलाइ देइ, कहत हन, "नाहीं दीदी, रहे हम ठीक होइ जाबै।" बहुत आइन है, लड़किया लइके आइन, चलता ही अम्मा के बताइब औ दीदी के। उहे पालकी खोट ही ना, मैं इतनी टाइम उही क पकौड़ी बनाई देतू तो नगद होइ जात। हाँ। का कहत हौ दीदी? अरे हाँ, बनरा कहत है पालक खोटि ली आवै, जाए रच के पकौड़ी बनाई देइ, सब जुटा बाटे खाए पी ले। हाँ, अच्छा करत हौ, बनवाई दे। और छोटकी पतोहिया के ना अम्मा के लड़किया होइया बा। लड़किया होइया बा? हाँ। नईकी जवन आई है? हाँ। पागल हो गल हऊ, सपना में देखत हऊ का? अबई हम तू गई रहे, उही पूछे रहे त तोहरे सामने में फरियान है ना। उ कहत नाही लड़किया नाही होइया बा, जिन बोलावा, अइसन कुछ नाही ने। हचक के पूड़ी बखीर खाए रही, यही वजह से बौरान रही। हाँ, तो जा लो करा। बहुत आइन, हचक के पूड़ी बखीर खाए रही है। खाइके मोटाई जाई क्या माई? त तू का गई रही ओकरे पेटवा में लिया चेक करे क्या, कनवा पर दवा फारत हू? नाही, जब तोहरे लगे साटिन है ना, हम गए रहे एक फूल गोभी तोड़े तो ई बतियात रहे अपने आशिक से। कह रहे कि लेटरिन के बहाने आइब हम, दवाई लेबे, गिरवाइब। का कहू? का कहू? सही कहत है तइ? तब का ना? अच्छा, तब त और मजा आए, हमई तोहई बोले के त होई जाए। हाँ। बूढ़ा जवन उड़ी रहन, पतोह आए, पतोह आए। ए अम्मा, रुक, इनकरे मोहे क पकौड़ी वहाँ निकाली था। हाँ। हे बनरा क बुलावा ना, उन पूरा गांव हल्ला कई देई ही। सही कहत है। हाँ, जहाँ सुई न अमाई, तहाँ फार अमवाई देइहीं। हाँ, बहुत चाटता है। ए अम्मा, यहाँ आवा। का भा? कुछ जानत हू का होता घरे में? का होता? हम त नाई जानत हई। का होत, बताऊ रे? बताऊ तो ना। अरे तू जानत हू, तू सुने हऊ, तू बतावा। नइकी दुल्हनिया के ना लड़किया होइया बा है। का कहू? नैहरे से लड़किया लइके आई बा आशिक का। आशिक का? तब का? आए सबेरवा ही उल्टी करत रही, हम दौड़त की गए, इहउ गए, देखत गए त उल्टी होत रहा, हम कहे दुलहिन डॉक्टर के बोलाई देई, कहत नाहीं दीदी, नाहीं दीदी। हाँ, डेरात रही। हमई लागत इही के नाते छोटका हरकत रही। तब का ने, बेमार रहत मनई, त डॉक्टर के बात और अच्छा बा है, ठीक होइ जाब जल्दी। हाँ, ओ सोचिन डॉक्टर आए, बताई दे कि प्रेग्नेंट हइन। हाँ। प्रेग्नेंट हइन। हाँ। हाँ। तब का होए? हाँ। अरे लड़किया बच्चा नैहरे के लइके आई त का होए? रहरी, ये का? पहुँचवाई दे न। पहुँचवाई दे न, बोलाई पूछेबू? कहत रही ना बोलाई पूछी। कि हाँ। हम हरकत रहे ना जे गाड़ू, त हमई ओलिवाई दिया रहरी में और सरसोई में। छी, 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 राम, राम। अच्छा, शांत रहो। उन्हीं बताई ही। यहाँ आवा दुलहिन। लीलांती मिलांती कानी कौन नाम है? कहत ही, जब तोहरे पहिले से लड़किया होवइया रहा, त काहे बताऊ नाहीं? कैसे दीदी जानी गई? कहाँ दीदी, झूठै कहत हई दीदी। हाँ, कैसे झूठै? माई नहीं त। हमरे आगे काहे के हमें झूठ है, बस ओथा करत हइन। हाँ, हमरे सबे के आगे पैदा भइन, हमई सबे काहे सउर बतावई। फोने में बतियात रहू आशिके से, दवाई लेहे आया, हम पोकई निकरे त सुनि लेहे रही। गोभी तोड़े गए रहे हम। अब बोलब काहे नाई बोलत हू? हाँ, बात तब का करबू तू सही। बा? त और का न? जबरदस्ती मारि के बियाह कइ गवा, हम नाई करत रहे नाटे पाटे से। मतलब तोर मन नाई रहा? नहीं, हमार माई बाप जबरदस्ती किहन है। हम त अपने आशिक के लइके भागै सोची रहे। ले, इहे कुल सुनइ के रहि गया रहा, सुना। नइकी पतोह उतारत हइन, गाना गावत हइन, कूद कूद परछत हू। एतना नाचे, एतना नाचे, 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 त एड़ी पिराइ लाग। पेट पिराइ लाग रहा। का गौरई किहे हऊ, गाँव जनावत हऊ, इन्हें बोलाई के नैहरे भेजवाई दे। हम नैहरे पहिरे न जाब, हियाँ जमीन जायदाद लेब बस। अरे बाप रे बाप, पढ़ी लिखी बा का बकचोदवा, हम त कहे पढ़े लिखे नाई न। अब बियाह करे, अब डिवोर्स कइके लागत 50% प्रॉपर्टी ले लेब रे का। तब का? हम तो लुअर चाट के रहि जाब, कहाँ गई बनरी, ऐसे खूब दौड़त रही है। का नाम हो उनकर? ए आरती! अरे जाए दे तू, कनवा जिन फारा। जाए जनवावा जिन, जहाँ सुई न अमाए फार वाइ देइही। एक काम करा, तू प्रॉपर्टी लेबू? हाँ, हाँ। लेउचा मिल जाए तोहई। हम सबे कोर्ट में जाए कहि न देबै क्या? दुसरे क गदेला पेटे म लइके आई हैं, चेक करवाउब त। हाँ, जा, जा, कहि दे, न देबू पुलिस लइके आई जाब। अरे बाप रे, हम सब न लइके आई जाब। पहिले तोहरे बापे के लगे लइके जाब, जौन बझाई देहेन। बोलत नाहीं हउ अबहीं की। का हम बोली? हम न जाए बस, हम यहीं रहबै। अब हई गाड़ी करवावत है, बलू हम दे देबे 1000 रुपया, जबरी बैठा के लियाउ जाए। हाँ। कैसे जबरी लइ जाए? गणिये दू डंडा ऊ मारे, तहूँ मारब। मरवाई दे गणिये पलात सबके। और का ना? कैसे जबरदस्ती ए दुलहिन, अच्छा भवा तोहूँ आई गयू, आवा, आवा। आई इनकर करतूत जाना, नइकी दुलहिनिया का। अरे आशिक का लड़किया होइया बा, प्रेग्नेंट अहीन। ई जब आई तब ही हमें लागी छिनार रहा है। तू छिनरी। मारब एक्कै झापड़ बा, पलट जाबू, अंड बंड बोलत है। देखू हमरे आशिक के बोलाए हई ने, रातों रात जाबै, गहना उना कुल लइ जाब, तू सब देखत रहबू। चली जा, चली जाओ, हम सब देखत रहब। तै जो, कुकुरिया। दीदी, साफ कइले। अरे, साफ करइ वाली त रही, रची दूर और आई होतइ त निकारिन लेहे गई होतइ। हाँ। रची खतवा ओकर छोट पड़ि गया। नहीं त ऐसे ऐसे कइ घुमाइन देहे होतइ। बौरान त रहन जाए दे रे। चली जाए त नगदई बा, जवन चार हिस्सा लगतइ, तीनइ लागे। हे दीदी, देखा ना, उहाँ मूड़ खोल के बैठी रहन, खड़ी रहन, इहाँ मुँह खोल के खड़ी रहन, बैठी रहन, इनका देखा। हाँ, गउने क दुलहिन भइ, अउ तू सोचे अपने आप के तोसे बड़ी अहिन। हाँ। हाँ। हम त, हाँ, बस। मतलब काढ़ा तेस काढ़ी लग बड़ा रील चला जाए घूंघट ना। पगला। अम्मा, आई रही नो ना, तबही हमइ लागत रहा फराड़न, देखू कैसे नाचत रही। हाँ। कहई अपने नैहरे खूब नाचे गाए अहइ। हाँ। ऐसा ना रहता। हाँ, एस कूदत रही, हम त कही भूत त नाई धैले हेस। पेटवा लुकाए चली है मैं जान। कन्नी क्या उ खटर खटर करा था? जो देख रे गहनवा गुरियवा त नाई भर लेता, रोक ले है। हम सब जौन हरवा अरवा चढ़ाए है, थोड़ौ लइ जाए देबै। तब का न, पायल हम 2 तोला चढ़ाए है। हाँ। तब कम करे है हम अपने देवरानी खातिर। हाँ, तब? तू का चढ़ाए रहू हो? एक का देहू? नथुनी देहे रही ना। नथुनी और मीना। हाँ, जैसे काम का बाई। सोना? जा, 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 लड़ा जिन जे तू सही। जात ही। हटा हो। आई कल आई जाओ बीच में। जा पतरका तो हऊ देखा का, तू एक पिन लगाई लेवा कर, तू नरकटिन एस बनी रहत हू। अब हइ जना बुढ़ापा होई गई हईन। आओ देखा तो। हाँ। जा, जा, देखा गहनवा वहनवा लइके भागई ने। तू का गोरत हुआ बाई? गाले प हाथ धइके बैठे जिन जा, मुँह त झुराई गे तोहार। ओइसे लो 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 करे रहू, उछड़त रहू। उछड़त त रहे। हाँ, हम कहा बेटवा के बियाह होई गया। अब लड़किया पड़किया लइके आई बाटिन, तो उन्हें राखे हे देखा, देवरे के बताओ जिन, उनका दिल टूटी जाए। कहि दू भाग गई। चलो ठीक है। हाँ, नाहीं त का सोचिही, लड़किया होइया पहिले से बा। हाँ, जाई हम पता नाइ बेचारउ सुहाग रात मनाऊ पाएन कि नाइ। जाई हम देखी नहीं गहनवा हनवा लेके, जा, जा, भाग इहर से जौन चढ़ाए है, कुल जिन लइ जाए दिहू। नहीं, इहर से काहे के लइ जाई? सत्यानाश, एतना नाच नाच अंगना फोरे, हमहिन बकचोद रहे जवन कूदे।